Shvngbe svng pàmvrà shóngshø̀ng we vnvm chvngmaq dèni nø cø̀mrì hǿng taq kèní dvgupshì nø mvnshì yv́ng kèní lúnshì we jejúrì tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Cø̀mrì hǿngí dvgupshì nø mvnshì yv́ng kèní lúnshì we jejúrì nø tiq taq shvlá vtvng mvnshì we gø̀ncøp we tiqpv̀n íe. Vní taq 1 nàí vdùng gèlòrì 1300 vkatshì sháòe. Shvlá vtvng góng vdùng shùrì dvzøò we mvnshìlv́m tiqpv̀n gø íe. Vshø̀m taq kvlv̀ng we taq góng vdùng shùrì téwa dvzøòe. Chø̀m vtv́ng lap svng léshì mvrà shvrà màrvcv́ng mvnshì shvlae. Vbì taq mvnshì we taq lv́nglv́m gv̀msùng yúme. Pungwà taq góng vnvp dø wáshìlv́m rvt vdu vbóng dø mvnshìlv́m gø̀ncøplv́m tiqlòng íe. Vchuq taq hí paní vngvtshì nø mvnshìlv́m í nø góngkøp svng vdv́ngā nø shvnvp weí vháng vlún dvzv́re. Kvlv̀ng nø bòlóng mvnshì rìò vdu vbóng we mvnshìlv́m tiqlòng gø íe. Shvngøt taq dvzaq dvkv́ngshì we taq tø̄nzá lún nø jón lún we mvnshìlv́m pv̀n gø íe. Vshvt taq lvbo, hítan, puqá, wurtan, shingrì shvngbe svng gø tiqdvshaqí nònggùn v́r dvzv́re. Dvgø̀ taq nítøt shvrø shingrì høqshaq vjú lún dvzv́re. 10 taq kvlv̀ng weí hí wv̄lciqrì svng vjú zìe. 11 taq nvrø̀m yoga, nvrø̀m shvwi dvjùrì, shvwi vhángrì taq vjú lúnshìe. 12 taq kagǿí gø wá lúnshìe. 13 taq shvrø shvtvngrì svng gø gvzà zaq dvzá ròe. 14 taq cø̀mrì tiqhǿng wa rà we í rvt kayv́ng èdi we ínìgø, kayv́ng èhøqò we ínìgø, weyv́ng mvnshì nø vdè góng taq v̄l we gèlòrì dvtrì svng shvyúm lúnlv́m rvt mvnshì shvlae. Mvzìnglv́m nø svmarérì svbotbra gwāshì ràe. Lvngārérì nø jumping exercise taqkèní gvzà mvjvt we vdu vbóng we vndàwél gwāshì ràe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà.